ޚިލާފަތު، އިސްލާމީ ވެރިކަން ބައްޓަންވެފަ އޮތްގޮތް. މިގޮތުގަ ގާތްގަނޑަކަށް 13 ޤަރުނު މުސްލިމުން ވެރިކަން ކުރި. ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ސުވަރުގެ ވަޑައިގަތީއްސުރެ، 1924 ވަނަ އަހަރު ޢުސްމާނީ ޚިލާފަތުގެ އެންމެ ފަހު ޚަލީފާ، ޚަލީފާކަމުން ދުރުކުރެވެންދެން މި ވެރިކަން ދެމިގެން ގޮސްފައިވޭ. ޢަރަބި ބަހުން ޚަލީފާ، މި ކަލިމައިގެ ޙަޤީޤީ މާނަޔަކީ މީހެއްގެ ފަހުން އަންނަ މީހާ ނުވަތަ މީހެއްގެ ނައިބު. އިސްލާމީ ދުނިޔޭގެ ވެރިޔާއަށް ކިޔަމުން އައި ނަމަކީ ޚަލީފަތު ރަސޫލިއްލާހި ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް. އެބަހީ ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ޚަލީފާ. ވަކި ޚާއްޞަ މާނައެއްގަ މި މުޞްޠަލަޙް ބޭނުން ކުރެވެމުން ދިޔަތާ އެތައް ޤަރުނެއް ފަހުން، ބަޔަކު މި މުޞްޠަލަޙްގެ ބޭނުން ނާޖާއިޒު ގޮތެއްގައި ހިފި. 2014 ވަނަ އަހަރުގެ ޖޫން މަހުގެ ތެރޭގަ، ޢިރާޤާ ޝާމުގެ އިސްލާމީ ދައުލަތް ނުވަތަ އައިސިލްގެ ނަމުން އެބައިމީހުންގެ އަމިއްލަޔަށް ނަންދީގެން އުޅުނު ހަތިޔާރުއެޅި ޖަމާޢަތަކުން އިސްލާމީ ޚިލާފަތު ޤާއިމުކުރިކަން އިޢުލާނުކުރި. މި ގޮވާލުމަށް ދުނިޔޭގެ އެކި ކަންކޮޅުތަކުގެ ގިނަ ޢަދަދެއްގެ މުސްލިމުން ދެކޮޅު ހެދި. އައިސިސްއިން ދަޢުވާކުރި ގޮތުގަ އެމީހުންގެ ލީޑަރު އަބޫބަކުރުލް ބަޣްދާދީއަކީ މުސްލިމުންގެ ޚަލީފާ. ދީނީ އަދި ސިޔާސީ ކުލަޖެހިފައިވާ މި ނަން ކިލަނބުކޮށް، އޭގެ މުއްސަނދި ތާރީޚަށް ކަޅު ހިޔަންޏެއް އެބައިމީހުން އެޅި. ބަޣްދާދީގެ ސިޔާސަތުގެ ސަބަބުން ޚަލީފާއިން ބިނާކުރި ލެގަސީ ނުވަތަ ޚަލީފާއިންގެ ލެގަސީގެ ބައެއް ނެތިގެން ދިޔަ ކަހަލަ. މިޔަމެންނަކީ ނާތަހުޒީބު ބައެއް. ތާރީޚަށް އަދި ކަން ހިނގަމުން އައި ގޮތެއް ދަންނަ ބައެއް ނޫން. ބުދުތަކެއް ކަމަށް ބުނެ ތަޅާ ހެދި އާސާރުތަކަކީ އަޞްޙާބު ބޭކަލުންގެ ޒަމާނުގައިވެސް ހުރި ތަކެތި. އެބޭކަލުން ތަކެތި ހަލާކެއް ނުކުރައްވާ. މީ މީގެ 1400 އަހަރު ކުރިން އުފެއްދި ނަމެއްގެ ވާހަކަ. އެ ނަމުގެ ދަށުގަ މިހާތަނަށް ދުނިޔެ ދުށް އެންމެ ބޮޑު އެމްޕެރާ އުފެދިގެން އައި ގޮތުގެ ވާހަކަ. މީ ޚަލީފާއިންގެ ވާހަކަ. ސައުދީ އަރަބިއްޔާގެ މަދީނާ. އައްލާހުގެ ރަސޫލާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ފަސްދާނުވެވަޑައިފައިވާ ތަން. Last resting place of Muhammad. 632 ވަނަ އަހަރުގެ ޖޫން މަހު މިތާނގަ ކުރު މުއްދަތެއްގެ އާލާސްކަންފުޅަށް ފަހު އެކަލޭގެފާނު އަވަހާރަވި. It was here, in June of the year 632, that he died after a brief illness. އެކަލޭގެފާނު އަވަހާރަވީ ކުރިއަރަމުން އައި ޒުވާން ދައުލަތް ދޫކުރައްވާފަ. ޢަރަބިންގެ ގިނަ ޤަބީލާތައް މަދީނާގެ ވެރިކަމުގެ ދަށަށް އެއްކުރައްވާ އެކަތިގަނޑަކަށް ހައްދަވާފަ. ވަރަށް ނާޒުކު ޙާލަތެއް އެއީ. އެހެނީ ނަބިއްޔާގެ ކިބައިގަ ހުރި ރޫޙީ ލީޑަރުކަމާ ސިޔާސީ ލީޑަރުކަމުގެ ސިފަ، މި ދެ ސިފަ އެހެން މީހެއް ކިބައިގަ ޖަމާވުމަކީ ވަރަށްވެސް އުނދަގޫ ކަމެއް. އެހެނަސް، އިސްލާމީ ރިސާލަތު ފެތުރުމަށްޓަކާ ވެރިޔަކަށް ބޭނުންވޭ. بس كان في مصلحة بطبيعة الحال لاستمرار نشر الرسالة اللي كان هو الواجب الأساسي إنه يكون في قائد. އޭގެ 10 އަހަރު ކުރިން މުޙައްމަދުގެފާނާ އެކަލޭގެފާނަށް އެންމެ ފުރަތަމަ ތަބާވި މީހުން މަދީނާޔަށް ހިޖުރަކުރި. މި ހިޖުރަކުރި މީހުންނަށް ކިޔޭ ނަމަކީ މުހާޖިރީން. އެމީހުން ހިޖުރަކުރީ އެކަލޭގެފާނުގެ އަމިއްލަފުޅު ޤަބީލާ ޤުރައިޝުންގެ އަނިޔާތަކަށް ކެތްނުކުރެވޭ ހިސާބަށް ދިޔުމުން. ރަސޫލާއާ މުހާޖިރުންނަށް މަދީނާގެ މުސްލިމުން ބޯހިޔާވަހިކަން ފޯރުކޮށްދީ، މިބައިމީހުންނަށް ކިޔަނީ އަންޞާރުން. މާނަޔަކީ ނަޞްރު ދޭ މީހުން. މި ދެބައިމީހުން އެކުވެގެން އަޞްޙާބު ބޭކަލުން އުފެދުނު. އެއީ ރަސޫލާގެ އެކުވެރިން، އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުގަ އުޅުއްވި ބޭކަލުން. އެކަލޭގެފާނުގެ ޚަލީފާއަކު އޮންނާނީ ބައިމީހުންގެ ތެރެއިން. އަންޞާރީ ބޭކަލުން ދުށްގޮތުގަ އެބައިމީހުންނަކީ ރަށުގެ އަހުލުވެރިން، އަދި އަދަދު ގޮތުން ގިނައީވެސް އެމީހުން. ވީމާ، ޚަލީފާކަމަކީ އެބައިމީހުންގެ ޙައްޤެއް. މި ޢާއްމު ބަގީޗާގައި ހުރި ކުޑަކުޑަ ޢިމާރާތެއްގަ ޚަލީފާއަކު ހޮވުމަށްޓަކާ އަންޞާރީން ސައްލާ ކުރަން ފެށި. Gathered to decide which of them would be the Prophet's successor. އެހެނަސް މުހާޖިރު ބޭކަލުންގެ ތެރެއިން އިސް ދެ ބޭކަލަކު ކަމުގަވާ އަބޫބަކުރުގެފާނާ ޢުމަރުގެފާނު އެބޭކަލުންގެ ބަހަސްގެ ތެރެއަށް ވެދެވަޑައިގެންނެވި. މުހާޖިރީ ބޭކަލުން ވިދާޅުވި، އަހަރުމެންނަކީ އުފަން ރަށާ އަހުލުން ދޫކޮށް ހިޖުރަކުރި ބޭކަލުން، އަދި އިސްލާމް ދީނަށް ފުރަތަމަ ވަނީ ތިމަން ބޭކަލުން، އަދި އެފަދަ އެތައް ވާހަކައެއް ދެއްކެވި. ބޭކަލުންގެ ޙުއްޖަތްތަކުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ ދީނީ އަސާސްގެ މަތީގައިވާ ޙުއްޖަތްތައް ގިނަގުނަ. އެތައް ގަޑިއިރަކަށް ދެމިގެންދިޔަ ހޫނުގަދަ ބަހުސްތަކަށްފަހު، މުހާޖިރިޔަ ބޭކަލުންގެ ހުށަހެޅުންތަކާ އެއްގޮތަށް މި ބަހުސްތައް ނިމިގެންދިޔަ. އަބޫބަކުރުފާނު ވިދާޅުވި، ތިޔަބައިމީހުން ޢުމަރު އިޚްތިޔާރު ކުރައްވަން ވީނޫންތޯ؟ ޢުމަރުގެފާނު ވިދާޅުވި، ނޫން، ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމައަށްފަހު ނަމާދުގެ އިމާމަކީ ކަލޭގެފާނު. ބައިޢަތު ހިފުމަށްޓަކާ ކަލޭގެފާނުގެ އަތްޕުޅު ދިއްކޮށްލައްވާ. އެހިނދު އެކަލޭގެފާނު އަތްޕުޅު ދިއްކޮށްލުމުން އަވަސް އަވަހަށް އެކަލޭގެފާނަށް ބައިޢަތު ހިފުނު. އަވަހަށް މިކަން ނިމުނީ މައްސަލަ ޙައްލުވުމުގެ ސަބަބު. ޢުމަރުގެފާނަށް ބައިޢަތު ހިއްޕެވުމާއެކު އަންޞާރީންނާ މުހާޖިރީންގެ އިސް ބޭކަލުން ވަޑައިގެން އެކަލޭގެފާނަށް ބައިޢަތު ހިއްޕެވި. މަދީނާގެ ކުޑަކުޑަ ޢިމާރާތެއްގެ ތެރެއިން އާ ޒަމާނަކަށް އަލިވިލިގެން ދިޔަ. މުޅިން އައު ނަމެއް ތާރީޚުގަ ލިޔެވިގެން ދިޔަ. އެއީ ޒަމާންތަކަކަށް ދެމިގެންދާނެ ނަމެއް. އެއީ ޚިލާފަތުގެ ނަން. މުސްލިމުންގެ ފުރަތަމަ ޚަލީފާޔަކީ އަބޫބަކުރު ޞިއްދީޤް. أبو بكر الصديق رضي الله عنه. ޖެހިގެން އައި ދުވަހު މުސްލިމު ޖަމާޢަތް އެކަލޭގެފާނަށް ބައިޢަތު ހިފުމުން އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ މަޤާމު ކަށަވަރުވެގެން ދިޔަ. To the new caliph. އޭ މީސްތަކުންނޭ، ބޮޑު މަސްއޫލިއްޔަތެއް މިވަނީ ތިމަން ކަލޭގެފާނާ މަތިކުރެވިފަ. ޝައްކެއްނެތް އަހުރެން މިވަނީ ތިޔަބައިމީހުންގެ ވެރިޔަކަށް އިސްކުރެވިފަ. އަހުރެންނަކީ ތިޔަބައިމީހުންނަށްވުރެ ވަކި މޮޅު މީހެއް ނޫން. އަހުރެންނަށް ތިޔަބައިމީހުން ކިޔަމަންތެރިވުން އޮތީ ﷲ އާ ރަސޫލާއަށް އަހުރެން ކިޔަމަންތެރިވާހާ ހިނދަކު. އެފަރާތަށް ނުކިޔަމަންތެރިވެއްޖެނަމަ، އަހުރެންނަށް ކިޔަމަންވުމަކީ އޮތް ކަމެއް ނޫން. އަބޫބަކުރުގެފާނަކީ ޚުލަފާއު ރާޝިދުންގެ ނަމުން ނަންދެވިފައިވާ ހަތަރު ބޭކަލުން ކުރެ އެންމެ ފުރަތަމަ ކަލޭގެފާނު. އެ ތިއްބެވީ މުޅިންވެސް ރަސޫލުﷲގެފާނު ޙަޔާތްޕުޅުގަ އެކަލޭގެފާނާ ވަރަށް އަރިސް ބޭކަލުން. ޞަޙާބީ ގޮތުންނާ އަދި އެންމެ ފުރަތަމަ އިސްލާމްވެ، އިސްލާމީ ޖަމާޢަތް ބިނާކުރެއްވި ބޭކަލުންގެ ގޮތުން އަދި އިސްލާމީ ރިސާލަތު ފެތުރުމުގަ ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަގެ އަރިހުގަ ހުރިހާ ސިފައެއްގަ ޖިހާދު ކުރެއްވި މުޖާހިދުންގެ ގޮތުން. އަބޫބަކުރުގެފާނު ޚަލީފާކަމަށް ބައިޢަތު ހިފުނާ ވިދިގެން އާ ދުވަހު އެކަލޭގެފާނު ރިދާކޮޅު ކޮނޑުމައްޗަށް ލައްވާގެން ބާޒާރަށް ނުކުމެވަޑައިގެންނެވި. އަދި މަގުމަތިން ޢުމަރުގެފާނާ ބައްދަލުވި. ވިދާޅުވި، ކޮންތާކަށްތޯ؟ ވިދާޅުވި، ބާޒާރަށް. ވިދާޅުވި، އިއްޔެ ކަލޭގެފާނު ވަނީ މުސްލިމުންގެ ޚަލީފާއަކަށް އައްޔަން ކުރެވިފަ. މިއަދު ބާޒާރަށް؟ ވިދާޅުވި، އަހަރުންގެ ޢާއިލާއަށް ކާންބޯން ދޭނެ ކިހިނެއް؟ ވިދާޅުވި، އަހަރުމެންނާއެކު ހިންގަވާ. ކަލޭގެފާނަށް ބައިތުލްމާލުން މުސާރައެއް ކަނޑައަޅުއްވާނަން. އަބޫބަކުރުގެފާނަކީ ތަޤްވާވެރި އަދި ޒަމާނަށް ލޯ ހުޅުވިފާ ބޭކަލެއް. އެހެނަސް ޢަރަބި ބައެއް ޤަބީލާތަކުން އެކަލޭގެފާނު ޚިލާފަތާ ދެކޮޅަށް ތެދުވި އަދި ޒަކާތް ދިނުމުން މަނާވެގެން. މި ދެކޮޅުހެދުންތަކާ ކުރިމަތިލެއްވުމަށް އެކަލޭގެފާނު އަވަސްވެވަޑައިގެންނެވި. ވިޔަފާރިއެއްގެ ގޮތުން އެކަލޭގެފާނާ ދެކޮޅަށް ތެދުވި ހުރިހާ ޤަބީލާތަކެއް އަބޫބަކުރުގެފާނަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވާ. އެމީހުންގެ ގަދަފަޔާ ބަލިފަޔާ އެކަލޭގެފާނަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވާ. އާޚިރުގަ އެކަލޭގެފާނު ކާމިޔާބު ހޯއްދެވި. އިދިކޮޅު ޤަބީލާތަކާ ދެކޮޅަށް އެކަލޭގެފާނު ހަނގުރާމަ އިޢުލާން ކުރެއްވި. އަހަރެއްހާ ދުވަހަށް ދެމިގެން ދިޔަ ގަދަފަދަ ހަނގުރާމައަށްފަހު، އެކަލޭގެފާނަށް ނަޞްރު ލިބިވަޑައިގެންނެވި. އެކަލޭގެފާނުގެ މިސްރާބު މިހާރު އެހުރީ އެ ޒަމާނުގެ ބޮޑު ދެބާރުގެ ސަރަޙައްދާ ދިމާލަށް. ފާރިސްކަރައިގައިވާ ފާރިސީންނާ އުތުރު ރޯމުގައިވާ ބީޒަންޓައިން ނުވަތަ ރޫމީންނާ ދިމާލަށް. ފާހަގަކޮށްލެވޭ ފަދަ ގޮތަކަށް އެކަލޭގެފާނު މުސްލިމުންގެ ފުތުޙާތު ފެއްޓެވި. އެއީ ރޫމީންނާ ފާރިސީންނާ ދެބައިމީހުންނާ އެއްފަހަރާ ދިމާކުރައްވައިގެން. އެހެނަސް، އެކަލޭގެފާނު އެކަލޭގެފާނުގެ ލަޝްކަރަށް ނަސޭހަތްތެރިވީ ރައްކާތެރިވުމަށް، ސުންނާފަތި ނުކުރުމަށް. އެކަލޭގެފާނުގެ ވަޞިއްޔަތެއް ބެލި މީހަކަށް ހީވާނީ ޖެނީވާ މުޢާހަދާ އެކުލަވާލެއްވީ އަބޫބަކުރުގެފާނުހެން. އެކަލޭގެފާނުގެ ވަޞިއްޔަތުގައި ވަނީ، އަންހެނުންނާ، ކުޑަކުދިންނާ، މުސްކުޅިންނާ، ފައްޅިތަކުގައި ތިބޭ ފާދިރީންނާ ގޯނާ ނުކުރުމަށް، އެމީހުންނަށް އުނދަގުލެއް ދުއްތުރާލެއް ނުކުރުމަށް. އަބޫބަކުރުގެފާނުގެ ކޮމާންޑަރު ޚާލިދު އިރުމަތީގަ ޢިރާޤުގަ ފާރިސީންނާ ދެކޮޅަށް ރަނގަޅު ކާމިޔާބެއް ހޯއްދެވި. އެހެނަސް ރޫމީންނާ ހަމަލާދެވުމަށް ޝާމަށް ފޮނުވި ހަތަރު ލަޝްކަރަށްވެސް ވަރުގަދަ ހަނގުރާމަޔަކާ ކުރިމަތިލާން ޖެހުނު. ޚަލީފާގެ އަމުރުފުޅަށް ޚާލިދުގެފާނު އެކަލޭގެފާނުގެ ލަޝްކަރު އިރުމަތި ދޫކޮށް ހުޅަނގަށް މިސްރާބު ޖެއްސެވި. ހިޖުރައިން 632 ވަނަ އަހަރު އަޖުނާދީންގެ މައިދާނުގަ ފަލަސްޠީނުގަ މުސްލިމް ލަޝްކަރު އެއްވެ ބީޒަންޓައިންގެ މައްޗަށް ކުރި ހޯދުމަށް މަސައްކަތް ފެށި. ޚާލިދުގެފާނު ހަތަރު ލަޝްކަރާ ބައްދަލުވި ހިނދު އެކަލޭގެފާނަށް ފެނިވަޑައިގަތީ ރޫމީން މުސްލިމުން ވަށާލާފައިވާތަން، އަދި އެއްވެސް ރޭވުމެއް ނެތި ކޮންމެ ލަޝްކަރެއް ވަކިވަކިން ހަނގުރާމަ ކުރައްވާތަން. އެހިނދު ވިދާޅުވި، ތިޔަބައިމީހުން ބައިބައިވުމުގެ ސަބަބުން ޢަދުއްވުންނަށް ލިބެމުންދާ މަދަދު އެހެން ހުރިހާ މަދަދަކަށްވުރެ ބޮޑު. ފުރަތަމަ ދުވަހު ތިމަން ކަލޭގެފާނަށް ކޮމާންޑަރުކަން ދެއްވާ. އެކަން އެކަލޭގެފާނަށް ދެއްވުމުން އެދުވަހު ހަނގުރާމައިގަ ކާމިޔާބު ހޯއްދަވާ ހަނގުރާމަ ނިންމާލެއްވި. އަޖުނާދީންގެ ހަނގުރާމައިގެ ކާމިޔާބާއެކު ޚަލީފާކަމަށް އިސްވިތާ އެންމެ ދެ އަހަރު ތެރޭގަ ޢުމުރުފުޅުން 61 އަހަރުގަ އަބޫބަކުރުގެފާނު ސުވަރުގެ ވަޑައިގެން. އޭރު ވެރިކަމަށް އައްޔަންކުރާނެ މީހެއް ނުވަތަ އިލެކްޝަން ކޮމިޝަނެއް ނުވަތަ ކައުންސިލެއް ނެތް. މި ޒަމާނުގަހެން ރައީސް އަވަހާރަވުމުން ނާއިބު ރައީސަށް ވެރިކަން ދޭ ނާއިބަކު ނެތް. ވެރިކަމަށް ދެން ވަޑައިގަތީ ޢުމަރު. ޖެހިގެން އައި 10 އަހަރު ޢުމަރުގެފާނު ޚުލަފާއު ރާޝިދުންގެ ދެވަނަ ޚަލީފާގެ ގޮތުން ވެރިކަން ކުރެއްވި. އެކަލޭގެފާނުވީ ވަރުގަދަ އަދި އިސްލާމީ ދައުލަތް ބިނާކުރެއްވި ލީޑަރަކަށް. ޢުމަރުގެފާނު ޚަލީފާކަމަށް ވަޑައިގަންތާ ކުޑަދުވަސްކޮޅެއްގެ ތެރޭގަ މުސްލިމުން ޚާލިދުގެފާނު ކޮމާންޑަރުގެ ދަށުގަ އަލުން ދިމިޝްޤަށް ހަމަލާދީ، ދިމިޝްޤު ފަތަޙަކުރި. އެކަމަކު، ކުއްލިއަކަށް ޢުމަރުގެފާނު ޚާލިދުގެފާނު ލަޝްކަރުގެ ކޮމާންޑަރުކަމުން ވަކިކުރެއްވި. ބައެއް ފަހަރު ކާމިޔާބީއަކީ މީހާޔަށް މަގުއޮޅުވާލާ ކަމެއް. ފަހަރުގަ ޚާލިދުގެފާނުގެ ކިބައިން މިފަދަ ބައެއް ކަންކަން ޢުމަރުގެފާނަށް ފެނިވަޑައިގެން ކަމަށް ވެދާނެ. އެހެންވެ، ޚާލިދުގެފާނަށް އެކަލޭގެފާނުގެ މަޤާމު ވިސްނާދެއްވުމަށް ބޭނުންފުޅުވި ކަމަށް ވެދާނެ. އެހެނީ، ޢުމަރުގެފާނުގެ މަންހަޖަކީ ކާމިޔާބީގެ އަސްލަކީ އިސްލާމް ދީން. ޚާލިދު ނުވަތަ ޢުމަރުގެ ސަބަބުން ވެސް ނޫން. ދެ އަހަރު ފަހުން، ޚަލީފާ އަނެއްކާވެސް މުސްލިމުންގެ ލަޝްކަރުގެ ވެރިކަމަށް ޚާލިދުގެފާނު ގެންނެވި. ޔަރްމޫކް ކޯރުގެ އައްސޭރިއަށް ޖޯޑަންގެ ވާދީއަށް ލަޝްކަރަކާއިގެން ފޮނުއްވި. 636 ވަނަ އަހަރުގެ އޮގަސްޓް މަހު މުސްލިމުންނާ ބީޒަންޓައިން ދެބައި ލަޝްކަރު މިތާނގަ ހަނގުރާމަ ކުރި. އެއީ ޚާލިދުގެފާނު ކޮމާންޑަރުކަމުގެ ލަޝްކަރު. އަނެއްކާވެސް ކާމިޔާބު ހޯދީ މުސްލިމުން. އޭގެ ފަހުގަ ރޫމީން މަޑުމަޑުން ޝާމުކަރަ ދޫކޮށް ދާން ފެށި. އަދި ހިރަޤުލްއަށް ވިސްނިވަޑައިގެންނެވި ރޫމީންގެ މައިބަދަ ބިލިއްޖެ ކަން. އަދި އެމީހުން ބުނި ކަހަލަ، ސޫރިޔާއަށް އަލްވަދާޢު ކިޔަން، ދެން އެނބުރި ސޫރިޔާއަށް އައުމެއް ނެތް. މުސްލިމުންގެ ފުތޫޙާތު ހުރިހާ ދިމާލަކުން ކުރިއަރަމުން ދިޔަ. ޝާމްކަރާގެ ރަށްތަކާ މަޝްހޫރު ސިޓީތައް ފަތަޙަ ކުރަމުން ދިޔަ. އެންމެ ފަހުން އެބައިމީހުން ބައިތުލް މަޤްދިސް ފަތަޙަ ކުރި. ބައިތުލް މަޤްދިސްގެ ރާހިބު މީހާ އެއްވެސް ހަނގުރާމަޔަކާ ނުލާ މުސްލިމުންނާ ސުލްހަވުމަށް ހުށައެޅުއްވި. ނަމަވެސް އޭނާގެ ޝަރުތެއް އޮތް. އެ ޝަރުތަކީ ޢުމަރުގެފާނު އަމިއްލަފުޅަށް ވަޑައިގެން ބައިތުލް މަޤްދިސްއާ ޙަވާލުވެވަޑައިގަތުން. ބައިތުލް މަޤްދިސަކީ އޭރުވެސް މިހާރެކޭ އެއްފަދައިން ސަމާވީ ތިން ދީނުގެ މުޤައްދަސް ބިމެއް. އެއީ ޔަހޫދީންނާ، ނަޞާރާއިންނާ، މުސްލިމުން. ޢުމަރުގެފާނު ޚަލީފާއެއް ގޮތުން ރަށުން ބޭރަށް ކުރެއްވި ހަމައެކަނި ދަތުރަކީ ބައިތުލް މަޤްދިސްއަށް ކުރެއްވި ދަތުރުފުޅު. ވަޑައިގެންނެވީ ޖަމަލެއްގަ. އަދި އަސްލަމް ކިޔާ ބޭކަލަކު އަރިހުގައި ވަޑައިގެންނެވި. މި ދަތުރުގައި ޖަމަލު މަތީގައި އިންނެވީ އަސްލަމް. ޢުމަރުގެފާނު ވަޑައިގެންނެވީ ޖަމަލުގެ ލަގަނުގައި ހިއްޕަވައިގެން ހިންގަވާފަ. އަދި ބައިތުލް މަޤްދިސަށް ޢުމަރުގެފާނު ވެދިވަޑައިގެންނެވީ ހިންގަވާފަ. ހަނގުރާމަވެރި ޓޭންކަރެއްގައި ނުވަތަ ރޮކެޓެއްގައި ނުވަތަ ބޯޓެއްގައެއް ނޫން. އެ ރަށުގެ އަހުލުވެރިން އެކަލޭގެފާނަށް މަރުޙަބާ ކިޔާ، ރަށުގެ ތަޅުދަނޑިތައް އެކަލޭގެފާނަށް ޙަވާލުކުރި. އަދި ކްރިސްޓިއަނުންގެ އެންމެ މުޤައްދަސް ފައްޅީގައި ނަމާދު ކުރުމަށް އެކަލޭގެފާނަށް ދަޢުވަތު ދެއްވި. ޢުމަރުގެފާނު ވިދާޅުވި، ނޫން. ތިމަންކަލޭގެފާނު ތިޔަތާނގައި ނަމާދެއް ނުކުރާނަން. ރާހިބު މީހާ އެއީ ކީއްވެތޯ ސުވާލު ކުރުމުން ޢުމަރުގެފާނު ވިދާޅުވި، ތިމަން މިތާނގައި ނަމާދުކޮށްފިނަމަ މުސްލިމުން އައިސް މިތާނގައި ނަމާދުކުރަން ބޭނުންވެ، ތިޔަބައިމީހުން ކިބައިން މި ފައްޅި އަތުލަފާނެ. އަހަރެން ބޭނުންވަނީ މި ފައްޅި ތިޔަބައިމީހުންގެ ތަނަކަށް ވުމަށް. ޢުމަރުގެފާނު ނަމާދުކުރެއްވީ ފައްޅީގެ ބޭރުގައި އޮތް ބިމުގަ. އޭގެ ފަހުން ޢުމަރުގެފާނު ނަމާދުކުރެއްވި ތާނގައި މި މިސްކިތް ބިނާކުރެވުނު. މި މިސްކިތަށް ނަންދެވުނީ އެކަލޭގެފާނުގެ ނަންފުޅުން. އަދި އަދާ ހަމަޔަށްވެސް ބައިތުލް މަޤްދިސްގެ މީހުން އެކަލޭގެފާނަށް ދެއްވި އަމާންކަމުގެ ފަތްކޮޅު ކޮޕީ މިސްކިތުގެ ފާރުގައި ހަރުކުރެވިފައި އެބަހުރި. މީ ﷲ ގެ އަޅާ އަދި މުއުމިނުންގެ އަމީރު ޢުމަރު ބައިތުލް މަޤްދިސްގެ އަހުލުވެރިންނަށް ދޭ އަމާންކަމާ ރައްކާތެރިކަމުގެ ޢަހުދު. އެމީހުން ރައްކާތެރި ކުރައްވާނޭ ކަމަށް ކަށަވަރުކޮށް އެކަލޭގެފާނު ދެއްވި. ނިކަމެތިންނާ، ދުޅަހެޔޮ މީހުންނާ އަދި ހުރިހާ ދީންތަކަށް ރައްކާތެރިކަން ދެއްވި. މީ ފުރިހަމަ ދަތުރުފުޅެއް. ޢުމަރުގެފާނާ ބެހޭގޮތުން އެތަކެއް ފަޚުރުވެރި ވާހަކަތައް މި ދަތުރުގައިވޭ. އޭގެ ތެރެއިން ވެސް ބައިތުލް މަޤްދިސްގެ ދަތުރު ވަކިން ފާހަގަކޮށްލެވޭ. Sorting out the faith traditions, honouring them in a city that can be shared by all faith communities. With the Muslims now in full control of the Levant, މުސްލިމުންނަށް މިހާރު ވަނީ މުޅި ޝާމް ކަރަޔަށް ކޮންޓްރޯލް ލިބިފަ. ދެން އެބައިމީހުން ހުޅަނގަށް މިސްރާބު ޖަހާ މިސްރު ފަތަޙަ ކުރި. އިރުމަތިން ޚަލީފާގެ ލަޝްކަރު ޤާދިސިއްޔާ ދިމާކޮށް، އެމީހުންގެ ވެރިރަށް ސްޓެސިފޮންއަށް މިސްރާބު ޖެހި. އެދުވަސް އެދުވަސްވަރު ދުނިޔޭގައި އެންމެ ބޮޑު ސިޓީއަކީ ސްޓެސިފޮން. އެ ރަށުން މިހާރު ފެންނަން އޮތީ ޚުސްރޫގެ ދުނި އެކަނި. އެހެނަސް އެއީ އެ ޒަމާނުގަ ރޫމީންގެ ހުރިހާ ތާޖެއްގެ ވެރިރަށް. އަހަރުމެން ހަނދާނުގައި ބަހައްޓަންޖެހޭ، ދުނިޔޭގެ ބޮޑު ދެބާރު ގޮތުގައި ފާރިސީންނާ ރޫމީން ވޭތުވެދިޔަ 400 ވަރަކަށް އަހަރު ދެމިއޮތް. އެ ދެބައިމީހުން ދިޔައީ މުޅި ދުނިޔޭގައި އަތްގަދަ ކުރަމުން. ދެބައިމީހުންގެ މައްޗަށް މުސްލިމުން ފަތަޙަ ހޯދުމަކީ މި ޒަމާނުގައި ނަމަ އެސްކިމޯއިން ގޮސް އެމެރިކާޔާ ރަޝިޔާ ހިފުން ފަދަ ކަމެއް. 644 ވަނަ އަހަރުގެ އޮކްޓޫބަރު މަހުގައި އެކަލޭގެފާނުގެ ވެރިކަމުގެ ރަންޒަމާނުގައި ފަތިސް ނަމާދަށް އޮންނަވަނިކޮށް ފާރިސީ އަޅަކު އެކަލޭގެފާނު ޝަހީދުކޮށްލި. By a disaffected Persian slave. ޢުމަރު ބުނުލް ޚައްޠާބަކީ އިސްލާމީ ތާރީޚުގައި ރަން އަކުރުން ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހޭ ބޭކަލެއް. ޚުލަފާއު ރާޝިދުން ކުރެ އެންމެ ގިނަ ފުތޫޙާތް ހިނގީ އެކަލޭގެފާނުގެ ޒަމާނުގައި. އިސްލާމީ ދައުލަތުގެ އިދާރީ އޮނިގަނޑެއް އެކުލަވާލެއްވީ އެކަލޭގެފާނުގެ ދައުރުގައި. އެބަހީ ޢުމަރުގެފާނު ޚިލާފަތުގައި އިސްލާމީ ދައުލަތް، އިދާރީ މުއައްސަސާތަކާ، އިންތިޒާމް ކުރެވިފާ ލަޝްކަރަކާ، ހަނގުރާމައިގެ ބޭސްތަކާ، ވަކިން ޢައްޔަން ކުރެވިފާ ސިޔާސަތަކާ، ޖުޑިޝަރީއަކާ، އަދި މިނޫނަސް ދައުލަތެއްގެ މުހިންމު ހުރިހާ ސިފަތަކެއް ހުރިކަމަށް ބުނެވިދާނެ. الأمور التي تكون كل متطلبات الدولة. މުސްލިމުންގެ ވެރިކަން މިހާރު މިވަނީ މުޅިން ތަފާތު ބޭކަލެއްގެ އަތްމައްޗަށް ގޮސްފަ. ޢުޘްމާނުގެފާނަކީ ޚުލަފާ ރާޝިދުން ކުރެ ތިންވަނަ ޚަލީފާ. މީ ތޫނިސްގެ ޤައިރަވާންގެ ޝްރައިން. އަޞްޙާބު ބޭކަލަކު ފަސްދާނުލެވިފައިވާ ތަނެއް. އަބޫ ޒަމްޢާ ޝަހީދުވީ ޢުޘްމާނުގެފާނުގެ ޚިލާފަތުގައި. އެއީ މި ސަރަޙައްދު ފަތަޙަ ކުރުމަށް ފުރަތަމަ ކުރެވުނު މަސައްކަތުގެ ތެރެއިން. ޢަބްދުﷲ ބުނު ސަރްޙުގެ ޙަމަލާއަކީ ރޭވިގެން މިތަނަށް ދެވުނު ފުރަތަމަ ޙަމަލާ. އެއީ ޢުޘްމާނުގެފާނާ އެއްކިރުމުގެ ގޮތުން އަޚެއް. މި ޙަމަލާ ދިނުމަށް ޢަރަބިން އައި ލަޝްކަރުގެ ޢަދަދަކީ ގާތްގަނޑަކަށް 20,000 މީހުން. އެމީހުން ޙަމަލާ ދީ ބީޒަންޓައިންގެ ރަސްގެފާނު ބަލިކުރެއްވި. ފުރަތަމަ ކާމިޔާބާއެކު ޣަނީމާ މުދަލުގެ މައްސަލާގައި ހަމަނުޖެހުންތައް ފެށިގެން އައި. ޚަލީފާއަށް ޣަނީމާ މުދަލުގެ ފަސްބައިކުޅަ އެއްބައި ލިބިވަޑައިގަންނަވާ. ހަނގުރާމަވެރިން ލަޝްކަރުތައް ހިތްވަރު ދެއްވުމަށްޓަކާ މި ފަސްބައިކުޅަ އެއްބައިގެ ފަސްބައިކުޅަ އެއްބައި ޢުމަރުގެފާނު ޚާއްޞަކުރައްވަނީ ހަނގުރާމަވެރި ލަޝްކަރަށް. އޭރު ލަޝްކަރުގެ ކޮމާންޑަރަކީ އެއްކިރުގެ ގޮތުން ޢުޘްމާނުގެފާނު އަޚަށް ވުމާއެކު، ޢުޘްމާނުގެފާނާ ދެކޮޅަށް އުފެދުނު ފުރަތަމަ ބައިބައިވުމަކީ ނުވަތަ ދެވުނު ޙަމަލާއަކީ ޣަނީމާ މުދާ ބެހުމާ ބެހޭ ގޮތުން އުފެދުނު ހަމަނުޖެހުން. حول اقتسام الغنائم. އިސްލާމީ ދައުލަތުގެ ކަންކޮޅުތަކުގެ ވެރިން ކަމުގަ ހަމަޖެހިގެން ދިޔައީ ޤުރައިޝުންގެ ބޭކަލުން. މި ވެރިންނަކީ ވަރަށް ވަރަށް މުއްސަނދި އެމްޕެރާތަކުގެ ވެރިންނަށް ވެގެން ދިޔަ. އަދި އެއިން ކޮންމެ ބޭކަލަކަށް ޢަރަބި ޖަޒީރާތަކުގެ ބޮޑެތި ލަޝްކަރުތައް ލިބިގެން ދިޔަ. އެއީ މިޞްރާ، ޢިރާޤާ ޝާމްކަރާގެ ލަޝްކަރުތައް. ވީމާ، އަހަރެންނަށް ހީވަނީ އޭރުގެ ސިޔާސީ އަދި އިޤްތިޞާދީ ޙާލަތު ހަމަނުޖެހުންތަކަށް މަގުފަހިވާ ގޮތަށްހެން. 655 ވަނަ އަހަރު ބަޞަރާގާ ކޫފާގާ ޚަލީފާ ދެކޮޅަށް މީހުން ތެދުވި. އަދި މިޞްރުގެ ބާރުގެ ދަށުގާވެސް ފެތުރެން ފެށި. އަހަރެއް ފަހުން ހަތިޔާރު އެޅި ދެކޮޅުވެރިން މަދީނާޔާ ދިމާލަށް ދަތުރު ފެށި. އަދި އެކަލޭފާނުގެ ގެކޮޅު ވަށާލައިގެން ތިބެ ވެރިކަން ދޫކޮށްލެވުމަށް ގޮވަމުން ދިޔަ. އެކަލޭފާނުގެ ގެކޮޅު ވަށާލައިގެން ތިބި މީހުން އެ ގެކޮޅު ހިސާރުކުރި އަދި ނުރަނގަޅު އަމަލުތައް ހިންގި. އެންމެ ފަހުން އެބައިމީހުން އެކަލޭގެފާނު ޝަހީދުކޮށްލި. ބުނެވޭ ގޮތުގައި ވަރަށް ހިތާމަވެރި ދަނޑިވަޅެއް. އެކަލޭފާނު އިންނެވީ ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވިދާޅުވަން. އަދި އެކަލޭފާނު އަރިހުގަ އަނބިކަނބަލަކުވެސް ހުންނެވި. ޝަހީދުކޮށްލި ވަގުތު އެކަލޭގެފާނުގެ ލޭފޮދު މުޞްޙަފަށް އޮހޮރިގެން ދިޔަ. ﷲ ގެ ފޮތަށް ލޭ އޮހޮރިގެން ދިޔަ ދިޔުން ރަމްޒުކޮށް ބައެއް މީހުން ބުނަނީ އެދުވަހު ހިނގާދިޔަ ކަންތައްތައް ބުނަނީ ދުވަހަކުވެސް މުސްލިމުންނަށް ދެން ހަމަޖެހުމެއް ނާންނާނެ ކަމަށް. އަނެއްކާވެސް ޚަލީފާ މިވަނީ ޝަހީދުކޮށްލެވިފަ. އެކަމަކު މިފަހަރު އެކަލޭފާނު ޝަހީދުކޮށްލީ މުސްލިމުންގެ ތެރެއިން ބައެއް ނޫން. މުސްލިމުންގެ ތެރެއިން ބަޔަކު. ރަސޫލާ ސުވަރުގެ ވަޑައިގަންނަތާ ޤަރުނެއްގެ ހަތަރުބައިކުޅަ އެއްބައި ފާއިތު ނުވަނީސް، މުސްލިމު ދުނިޔޭގަ ބޮޑު ހަޔަޖާނަކާ ހަމަނުޖެހުމެއް ވަނީ އުފެދިފަ. 656 ވަނަ އަހަރު ރަސޫލާ ސުވަރުގެ ވަޑައިގަންނެވިތާ އަދި އިސްލާމީ ޚިލާފަތުގެ ރިހި ޔޫބީލަށް އައިރު، އިދިކޮޅު ބަޔަކު ނުމެ ތިންވަނަ ޚަލީފާ ޢުޘްމާނުގެފާނު މިވަނީ ޝަހީދުކޮށްލާފަ. ޢުޘްމާނުގެފާނު ޝަހީދުކޮށްލުމަށްފަހު، ޢުޘްމާނުގެފާނު ޝަހީދުކޮށްލުމަށްފަހު، މަދީނާގެ މަސްރަޙުގަ އޮތީ ގަޑުބަޑުކަމާ ހަމަނުޖެހުން. އިންޤިލާބީން ޢަލީގެފާނަށް ޕްރެޝަރު ކުރަމުން ދިޔައީ، އެބައިމީހުން ބުނަމުން ދިޔައީ މިކަންތައްތަކަކީ ތިޔަބައިމީހުން އޮތް ކަމެއް ނޫނޭ. އެކަމަކު އެއީ މުސްލިމުންގެ އިސްވެރިންނަށް އޮތް ކަމެކޭ. ރަސޫލާގެ ދެބެންގެ ދެދަރި އަދި ރަސޫލާގެ ޅީދަރިކަލުން ޢަލީގެފާނު މި ޕްރެޝަރުގެ ތެރޭގަ ޚުލަފާއު ރާޝިދޫންގެ ހަތަރުވަނަ ޚަލީފާކަމަށް އިސްކުރެވުނު. އެކަލޭގެފާނުގެ ދީނީ ލީޑަރުކަމާ، ފިލޯސަފަރުކަމާ، ޅެންވެރިކަމާ، ޤުދްސިއްޔަތާ، މިކަންކަން އެއްފަރާތްކޮށްލުމަށްފަހު، އެކަލޭގެފާނަށް ކުރިމަތިވީ ސިޔާސީ ގޮތުން ގޮތްނޭނގޭ ކަންތައްތަކަކާ، ކޮޅެއް މެދެއް ނޭނގޭ ހަމަނުޖެހުންތަކަކާ. ޢިރާޤުގެ ކޫފާ، ޢަލީގެފާނުގެ ސަޕޯޓަރުންގެ މާރަށް. މަދީނާ ދޫކުރައްވާ، ވެރިކަން މިރަށަށް ޢަލީގެފާނު ބަދަލުކުރެއްވި. އެއީ، ރަސޫލުﷲގެފާނުގެ އެންމެ އަރިސްބޭކަލުންގެ ފަރާތުން ވެސް އެކަލޭގެފާނަށް ކުރިމަތިވަމުން ދިޔަ ގޮންޖެހުންތަކާ ދުރުވުމަށް. އެބައިމީހުން ގޮވަމުން ދިޔައީ ޢުޘްމާނުގެފާނު ޝަހީދުކުޅަ މީހުން ކިބައިން ބަދަލުހިފުމަށް. އުއްމުލް މުއުމިނީން ޢާއިޝާޔާ ރަސޫލާގެ އަރިސް އަޞްޙާބުންކުރެ ޠަލްޙާޔާ ޒުބައިރު ލަޝްކަރެއް އެއްކުރައްވާ އާ ޚަލީފާޔާ ދެކޮޅަށް ނުކުމެވަޑައިގެންނެވި. މި ހަނގުރާމައަށް ނަންދެވިފާ ވަނީ ޖަމަލު ހަނގުރާމައިގެ ނަމުން. މީ ރަސޫލާގެ މިތުރު ޞަޙާބީންގެ މެދުގަ ހަރުކަށި ލޭއޮހޮރުމަކަށް ކޮށުނު މަގެއް. މި ހަނގުރާމައިގެ ނަޞްރު ލިބިވަޑައިގަތީ ޢަލީގެފާނަށް އަދި ދެކޮޅު ލަޝްކަރު ބަލިވި. އަދި ޢާއިޝާތުގެފާނު އިޖްތިމާޢީ ދިރިއުޅުއްވުން ނިމުމަކަށް އައި. އިސްލާމީ ދައުލަތް ފުރަތަމަ ޚަލީފާ ހަނގުރާމައިގެ ތެރެއަށް ވެއްޓުނު. ފުރަތަމަ، އެހެނަސް ފަހު ދާޚިލީ ހަނގުރާމައެއް ނޫން. ދިމިޝްޤު، ސީރިޔާގެ ވެރިރަށް. ރޯމަނުންގެ ވެރިކަމުގެ ދަށުގަ ހަތް ޤަރުނު ވަންދެން އޮތުމަށްފަހު، މީލާދީން 634 ވަނަ އަހަރު މިރަށް މުސްލިމުން ވަނީ ފަތަޙަކޮށްފަ. މުޢާވިޔަތުގެފާނަކީ މިރަށުގެ ކޮމާންޑަރު އަދި ގަވަރުނަރު ކަމަށް އައްޔަން ކުރެވިފާ ފަރާތް. އަދި ފަހުން މުޅި ޕްރޮވިންސްގެ އަމީރަކަށް އައްޔަން ކުރެވި. މުޢާވިޔަ ބިން އަބީ ސުފްޔާނަކީ ޝާމުގެ ވެރިޔަކަށް 20 އަހަރު ވަންދެން ހުންނެވި ބޭކަލެއް. އޭނަ މީސްތަކުންގެ ލޯބި ހޯދި، އަދި އެމީހުންނާ މެދު ސިޔާސީ ޙިކްމަތްތެރި ގޮތަކަށް މުޢާމަލާތް ކުރެއްވި. އެމީހުންނަށް ދައްޗެއް ނުކުރައްވާ، އަދި އެމީހުން ބޭނުންވާ ގޮތަށް އުޅެވޭނެ މިނިވަންކަން ދެއްވި. ވީމާ، ޝާމުގެ މީހުންނަށް ފެނުނީ އެމީހުންގެ ވެރިޔަކަށް އެންމެ ރަނގަޅު މީހަކީ މުޢާވިޔަތުގެފާނު ކަމަށް. މުޢާވިޔަތުގެފާނަކީ ޤުރައިޝް ވަންހައިގެ އުމައްޔަތު ދަރިކޮޅުގެ ބޭކަލެއް. މީ ޝަހީދުކޮށްލެވުނު ޚަލީފާ ޢުޘްމާނުގެފާނުގެ ވެސް ދަރިކޮޅު. އޭނަ ޢަލީގެފާނަށް ބައިޢަތު ހިއްޕެވުމާ ދެކޮޅު ހެއްދެވި. ޢުޘްމާނުގެފާނުގެ ތިމާގެ ވަރަށް ގިނަ ބޭކަލުން ޢަލީގެފާނަށް ޑިމާންޑް ކުރަމުން ދިޔައީ، ޢުޘްމާނުގެފާނު ޝަހީދު ކުރި މީހުން އިންސާފު ކުރިމައްޗަށް ގެނައުމަށް. ޢަލީގެފާނާ ދެކޮޅަށް ނުކުތް މީހުންގެ ތެރޭގަ އެންމެ އިސްކޮށް ހުރީ ސީރިޔާގެ މީހުން. ސީރިޔާގެ ގަވަރުނަރަކަށް ހުންނެވީ ޝަހީދުވި ޚަލީފާގެ ތިމާގެ ބޭފުޅެއް. އެއީ އެކަލޭގެފާނުގެ ދެވަނަ ކަޒިން މުޢާވިޔާ. 658 ވަނަ އަހަރު ޢަލީގެފާނު 12 މޭލު އުތުރަށް މުޢާވިޔަތުގެ ލަޝްކަރާ ބައްދަލު ކުރުމަށް ނުކުމެވަޑައިގެންނެވި. އެމީހުން ބައްދަލުވީ ޞިއްފީން ހަނގުރާމައިގެ މައިދާނުން. އެ ހަނގުރާމަ ނިމުމާ ގާތްވަނިކޮށް، ދެބައިމީހުން އެއްބަސްވީ މަޝްވަރާ ކުރުމަށް. މީ އިދިކޮޅުން އެޅުނު ޙިކްމަތްތެރި ފިޔަވަޅެއް. މި ސަބަބަކީ މި ފިޔަވަޅުގެ ސަބަބުން ޢަލީގެފާނުގެ ލަޝްކަރު ބައިބައިވެގެން ދިޔައީތީ. ޢަލީގެފާނުގެ ބައެއް ސަޕޯޓަރުން ދުށީ އެކަލޭގެފާނު އެމީހުންނާ އެއްވެސް ޙާލެއްގަ މަޝްވަރާ ކުރައްވައިގެން ނުވާނެ ކަމަށް، އެކަލޭގެފާނަށް ނަޞްރު ލިބެންދެން ހަނގުރާމަ ކުރަން ޖެހޭނެ ކަމަށް. 661 ވަނަ އަހަރުގެ ޖެނުއަރީ މަހު ޢަލީގެފާނުގެ ލަޝްކަރުން ވަކިވި ޚަވާރިޖުންގެ ބަޔަކު މި ދެކޮޅުވެރިކަން ނިމުމަކަށް ގެނައުމަށް ނިންމި. އެމީހުން ރޭވީ މުޢާވިޔަތުގެފާނާ، އޭނާގެ ވާގިވެރިޔާ މިޞްރު ގަވަރނަރ، ޢަލީގެފާނު އަވަހާރަކޮށްލުމަށް. އެހެނަސް މިކަން ނިމިގެން ދިޔައިރު އަވަހާރަވީ ހަމައެކަނި ޢަލީގެފާނު. ތިން ދިހައެއްފަހު ޚިލާފަތުގެ ފުރަތަމަ ބާބު، ޚުލަފާއު ރާޝިދޫންގެ ޒަމާން މިވަނީ ނިމިފަ. ޚަލީފާ އަދި ދީންވެރިޔާ އަދި ޢިލްމުވެރިޔާ ސިޔާސީ ލީޑަރު މުޢާވިޔާ ބިން އަބީ ސުފްޔާނާ ދެމެދު ހިނގި ހަމަނުޖެހުމުގަ ސިޔާސީ ލީޑަރު މުޢާވިޔާ ކާމްވެގެން ނިމިގެން ދިޔަ. މިތާނގަ އަހަރުމެންނަށް ފެންނަން އޮތީ މަޑުމޮޅިކަމާ ވަރަޢަވެރިކަމުގެ މައްޗަށް ސިޔާސީ ޙިކްމަތް ކާމިޔާބު ހޯއްދިތަން. މުޢާވިޔަތުގެފާނު އެކުލަވާލެއްވީ ޓްރިއަމްފެއް. އެއީ އުމަވީ ޚިލާފަތެއް ޤާއިމް ކުރައްވައިގެން. ވެރިކަމުގެ އައު ދަރިކޮޅަކީ ދީނީ އަސާސެއްގެ މަތީގައި އޮތް އެއްޗެއް ނޫން. މިހާރު ޚިލާފަތު ބޮޑަށް ވައްތަރީ ވިރާސީ ރަސްކަމަކާ. މީ ލުބްނާނުގެ އުތުރުގަވާ ޢައިން ޖާލޫތުގެ މަލަމަތި. އެއްޒަމާނެއްގަ ރޯމަން ބީޒަންޓައިންގެ ރަށެއް، އެކަމަކު މިހާރު އުމަވީންގެ ރަށެއް. އުމަވީން މިރަށް ބިނާކުރީ ބީޒަންޓައިންގެ ގެދޮރުކަމުގެ ފަންނާ އެއްގޮތަށް ރޯމަން އެމްޕެރާގެ ސްޓްރަކްޗަރތަކާއެކު. އެމީހުންގެ ވަށައިގެން ރޫމީންގެ ސިޔާސީ ފްރޭމްވަރކްތައް ފެންނަން ހުރި. އަދި ރޯމަނުންނާ ފާރިސީންގެ ވެރިކަމުގަ އިދާރީ ހިންގުންވެސް އެމީހުން ގާތުން ފެނުނު. އެ ދެ ނިޒާމުގެ ހުރި ކަންކަމުގަ ހިފައިގެން އުމަވީން އެމީހުންގެ ޚިލާފަތުގެ ނިޒާމު ބިނާކުރި. އެ ޚިލާފަތު ނިޒާމު ޤަވާއިދު ޤުރުއާނަކުވެސް ނެތް. އެކަމަކު އެއީ އިންސާނުންގެ އަތްމައްޗަށް ދޫކޮށްލެވިފައިވާ ކަމެއް. މުޢާވިޔަތުގެފާނުގެ ވެރިކަމުގަ ޚިލާފަތުގެ ނިޒާމު ފަރުމާވެފާ އޮތްގޮތް ބަދަލުވެގެން ދިޔަ. ރަސްކަލެއްގެ ގޮތުން އޭނާގެ ދަރިކަލުން ޔަޒީދަކީ ވަލީ ޢަހްދު ކަމުގަ ކަނޑައެޅުއްވި. މުޢާވިޔަތުގެ ކުރިން ޚަލީފާއިންނަކީ އެމީހުންގެ ކުރީ ޚަލީފާއިން ނޮމިނޭޓް ކުރާ ނުވަތަ ގުރޫޕަކުން އެމީހުންގެ މެދުގަ މަޝްވަރާކޮށް އައްޔަން ކުރާ، ކުރުގޮތަކަށް ބުނާނަމަ ކޮންމެވެސް ސިފައެއްގައި އިންތިޚާބު ކުރެވޭ ބައެއް. އޭގެ އަސާސްތަކަށް ބަލާއިރު. And that's how the first four caliphs were chosen by, if you like, the consensus of the early Muslim community. 680 ވަނަ އަހަރު މުޢާވިޔަތު އަވަހާރަވުމުން ދެން ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަތީ ޔަޒީދު. އޭނާގެ ވެރިކަމުގަ އިސްލާމީ ދައުލަތް އަނެއްކާވެސް ދާޚިލީ ހަނގުރާމައެއްގެ ތެރެއަށް ވެއްޓިގެން ދިޔަ. މުސްލިމުންގެ ފުރަތަމަ ވެރިރަށް މަދީނާގަ މުސްލިމުން ކުރެ ވަރުގަދަ ލީޑަރުންތަކެއް، ވަރުގަދަ އިދިކޮޅު ހަރަކާތެއް ޔަޒީދާ ދެކޮޅަށް ޤާއިމް ކުރަމުން ދިޔަ. މީގެ އެއް މިސާލަކީ ޢަބްދުﷲ ބުން އައްޒުބައިރު. ޢަލީގެފާނާ ދެކޮޅަށް ހަނގުރާމަ ކުރެއްވި ޒުބައިރުގެފާނުގެ ދަރިކަލުން، އަދި ޢަލީގެފާނުގެ ދަރިކަލުން ޙުސައިން، އެކަލޭގެފާނުވެސް ޔަޒީދާ ބައިޢަތު ހިފުމާ ދެކޮޅު ހެދި. The call for a pledge of allegiance to Yazid. ޔަޒީދުގެ ޚިލާފަތާ ދެކޮޅު ހެއްދެވިކަން އިޢުލާން ކުރެއްވުމަށް މަދީނާއިން މައްކާއަށް ވަޑައިގެން، އަދި މައްކާއިން ކޫފާއަށް ޙުސައިންގެފާނު ނުކުމެވަޑައިގެންނެވި. އެކަލޭގެފާނުގެ ބައްޕާފުޅުގެ ވެރިރަށް. އެހެނަސް 680 ވަނަ އަހަރުގެ އޮކްޓޫބަރުގަ މިތާނގަ ކަރުބަލާގަ ޔަޒީދުގެ ލަޝްކަރުތައް އެކަލޭގެފާނު ބަންދުކޮށް، އެކަލޭގެފާނާ އެކަލޭގެފާނުގެ ޢާއިލާގެ ގިނަ މެމްބަރުން ޝަހީދުކޮށްލި. އެހެނަސް އުމަވީ ވެރިކަމާ އިދިކޮޅު ހަރަކާތްތައް އެމީހުންނަށް ނިމުމަކަށް ނުގެނެވުނު. ޢަބްދުﷲ ބިން ޒުބައިރު ޔަޒީދާ ބައިޢަތު ހިއްޕެވުމާ ދެކޮޅު ހެއްދެވި. އޭނާ އޭނާގެ ނަމަށް ﷲގެ ގެކޮޅު ޚާދިމުގެ ނަމުން ނަން ދެއްވި. އަދި މައްކާއަށް ވަޑައިގެން އެތާގަ ރެފިއުޖީއަކަށް ވެގެން އުޅުއްވަން ފެއްޓެވި. ޢަބްދުﷲ ބިން ޒުބައިރާ ދެކޮޅަށް ލަޝްކަރެއް ފޮނުވުމަށް ޔަޒީދު ނިންމެވި. އެހެނަސް އިއްތިފާގުން ޔަޒީދުގެ މަރުގެ ސަބަބުން ޢަބްދުﷲ ބިން ޒުބައިރު މިކަމުން ސަލާމަތްވެވަޑައިގެންނެވި. އެވަގުތު 683 ވަނަ އަހަރު ޢަބްދުﷲ ބިން ޒުބައިރު އޭނާއަކީ ޚަލީފާ ކަމުގައި އިޢުލާން ކުރެއްވި. އޭރު ދިމިޝްޤުގަ ޔަޒީދުގެ ދަރި މުޢާވިޔާ ދޭ އުމަވީ ދަރިކޮޅުގެ ތިންވަނަ ޚަލީފާ ކަމަށް އިސްކުރެވުނު. އެހެނަސް މަދު ހަފްތާތަކެއްގެ ތެރޭގަ އޭނާ ނިޔާވި. ނިޔާވި ދަރިއަކު ނެތް، ވަލީ ޢަހްދަކު ނެތް. އިބްނު ޒުބައިރު އުފެއްދެވި އިދިކޮޅު ހަރަކާތް ވަރުގަދަވަމުން ދިޔަ. އަދި އޭނާ ކައިރިން ޢަރަބި ބައެއް ޤަބީލާތައް ޖަމާވަމުން ދިޔަ. އޭގެ ތެރޭގަ ޢިރާޤުގެ ބައެއް ޤަބީލާތަކާ، ސޫރިޔާގެ ބައެއް ޤަބީލާތަކާ، ފަލަސްޠީނުގެ ބައެއް ޤަބީލާތައް ހިމެނޭ. އުރުދުންގެ ވެރިރަށް ޢައްމާން. މިރަށުން ރޫމީންގެ ގަނޑުވަރުތަކުގެ ކުލަވަރުތައް އަދިވެސް ފެނޭ. އަދި އުމަވީންގެ ގަވަރުނަރުގެ ގަނޑުވަރުވެސް ފެނޭ. އުރުދުންގެ ޤަބީލާތައް އުމަވީންނަށް އިޚްލާޞްތެރިވުން މަތީ ދެމިތިބި. 684 ވަނަ އަހަރު ޤަބީލާތައް އެއްވެ، މަރުވާނަކީ އުމަވީ ދައުލަތުގެ އާ ޚަލީފާ ކަމަށް އިސްކުރި. އޭނާގެ ދަރިކަލުން ޢަބްދުލް މަލިކް ބުން މަރުވާންގެ ވެރިކަމުގަ އިސްލާމީ ދައުލަތް އެއްދިދައެއްގެ ދަށަށް ގެންނަވާ، އުމަވީންގެ ވެރިކަން އަލުން ވަރުގަދަ ކުރެއްވި. ޤުއްބަތުއްޞަޚްރާ، ބައިތުލް މަޤްދިސްގެ އެންމެ ފާހަގަކުރެވޭ މަލަމަތި. މިތަން ބިނާކުރެއްވީ އުމަވީ ޚަލީފާ ޢަބްދުލް މަލިކް ބުން މަރުވާންގެ އަމުރުފުޅަށް. މިއީ މުސްލިމުންގެ ތިންވަނައިން އެންމެ މުޤައްދަސް ބިން. އެހެނަސް އެވަގުތު މުސްލިމުންގެ އެންމެ މުޤައްދަސް ދެ މިނާ ހުރީ އުމަވީންނާ އިދިކޮޅު ޚަލީފާ އިބްނު ޒުބައިރުގެ ބާރުގެ ދަށުގަ. އިބްނު ޒުބައިރު. 691 ވަނަ އަހަރު އުމަވީންގެ ހަރުކަށި ޖެނެރަލް އަލް ޙައްޖާޖް މުސްލިމުންގެ އެންމެ މުޤައްދަސް ބިމަށް ގަދަފަދަ ލަޝްކަރަކާގެން ދަތުރު ފެއްޓެވި. ޢަބްދުލް މަލިކް އޭނާ ފޮނުއްވީ މައްކާ ހިސާރުކޮށް އިބްނު ޒުބައިރު ބަލިކުރުމަށް. އެއީ ޢަބްދުލް މަލިކުވެސް ބޭނުންފުޅެއް ނުވޭ ސީދާ އޭނާ ބައިވެރިވެގެން އެ މައްކާއަށް ގެއްލުންތަކެއް ލިބޭކަށް. ޙައްޖާޖް ވަޑައިގެން މައްކާ ހިސާރު ކުރެއްވި. އަދި ކަޢުބާގަ ޢަބްދުﷲ ބިން ޒުބައިރު ހިޔާވަހިކަން ހޯދަވައިގެންނެވި. ކަޢުބާއަށް ޙަމަލާ ދެވުމަށް ޙައްޖާޖް ފަސްޖެހިވަޑައެއް ނުގެންނެވި. 8 މަސް ދުވަސް ވަންދެން ގަދަފަދަކަން ދެއްކެވުމަށްފަހު، އިބްނު ޒުބައިރު ބަލިވެވަޑައިގެން ޤަތުލުވެވަޑައިގަތް. މިގޮތުން އިސްލާމީ ދައުލަތް އެކަތިގަނޑަކަށް ހެއްދެވުމަށް ޢަބްދުލް މަލިކް ބުން މަރުވާނަށް ކުޅަދާނަކަން ލިބުނު. އަދި އޭނާގެ ބާރު މުޅި އިސްލާމީ އުއްމަތަށް ހިނގައިގެން، އަދި ޢަބްދުލް މަލިކް ބުން މަރުވާނުގެ ވެރިކަމުގަ އެތައް ފުތޫޙާތަކާ އެތަކެއް އިންޖާޒްތަކެއް އިސްލާމުން ހޯދައިގެން، އެއީ އިސްލާމީ ދައުލަތް ބިނާކުރުމުގެ ގޮތުން. 20 އަހަރު ވަންދެން ޚަލީފާކަން ކުރެއްވުމަށްފަހު، ޢަބްދުލް މަލިކްގެ ލެގަސީ އޭނާގެ ދަރިކަލުން އަލް ވަލީދުއާ ޙަވާލުކުރެއްވި. އެ އަސާސްގެ މަތިން އަލް ވަލީދު އިހުނަށްވުރެ ވަރުގަދަ އެމްޕެރާއެއް ބިނާކުރެއްވި. ރަބާޠް، މިޒަމާނުގެ މޮރޮކޯގެ ވެރިރަށް. 708 ވަނަ އަހަރު އުމަވީންގެ ޚަލީފާ އަލް ވަލީދު އޭނާގެ ލަޝްކަރާގެން އެޓްލާންޓިކް ކަނޑުގެ އައްސޭރިއަށް އައީ މިތަނަށް. 50 އަހަރުގެ ރެސިސްޓެންޓަށްފަހު، ބަރުބަރީން ބަލިކޮށް، މުސްލިމުން އުތުރު އެފްރިކާގެ ދޮރޯށި އެންމެ ފަހުން ފަތަޙަކުރި. ކާމިޔާބާ ނާކާމިޔާބީގަ ބައި ޤަރުނު ހޭދަކުރުމަށްފަހު، ބަލިވުމާ މޮޅުވުން، ހަމަޖެހުމާ ހަމަނުޖެހުންތަކަށްފަހު، ދިމާ އިދިކޮޅަށް މިފަހަރު ކަންތައްތައް ވެގެން ދިޔަ. މުސްލިމް ފުތޫޙާތަށްފަހު ބަރުބަރީންނަށް ވިސްނުނީ އިސްލާމް ދީނުގަ މާގިނަ ފުރުޞަތުތައް އޮތްކަން. އެހެންވެ ގިނަ ބަޔަކު އެ ދީނަށް ވަންނަން ފެށި. އޭގެ ތެރޭގަ ޠާރިޤް ބުން ޒިޔާދު ހިމެނޭ. އޭނާގެ ނަން މިވަނީ ތާރީޚުގަ ލިޔުމާ ދާދި ގާތަށް ގޮސްފަ. ޖަބަލް ޠާރިޤް، ޠާރިޤް ފަރުބަދަ. ނުވަތަ ޖިބްރޯލްޓާ، އައިބީރިއަން ޕެނިންސިއުލާގެ ދެކުނު ފަޅި. 711 ވަނަ އަހަރުގެ ބަހާރު މޫސުމުގަ އެޓްލާންޓިކް ހުރަސްކޮށް، މިތަނަށް ޠާރިޤުގެ ބަރުބަރީންގެ ލަޝްކަރު އައި. 3 އަހަރުގެ ތެރޭގަ އެތާނގެ ވެރިޔާ ބަލިކޮށް، ގާތްގަނޑަކަށް މުޅި ޕެނިންސުއެލާ އިސްލާމުންގެ ވެރިކަމުގެ ބާރުގެ ދަށަށް ގެނަ. އެ ރަށްތަކަކީ ޚަލީފާގެ ދަށުގަ އޮންނަ ރަށްތަކަކަށް ހެއްދެވި. އެތަނުގެ ނަމަކަށްވެގެން ދިޔައީ އަންދަލުސިޔާ. ޠާރިޤް ބުން ޒިޔާދަކީ ބަރުބަރީއެއް، އެހެނަސް ހުރިހާ ކަމަކަށްވުރެ އިސްކޮށް އޭނާއަކީ މުސްލިމެއް. އެބަހީ އޭނާ އިސްލާމް ދީނަށް ވަދެ، އެ ދީނުގެ ބަޠަލުންގެ ތެރެއިން ހިމެނިގެން ދިޔަކަން. ޔޫރަޕްގަ އިސްލާމީ ފުތޫޙާތު މި ހޯދި މަތިވެރި ކާމިޔާބާއެކު، އޭޝިޔާގަވެސް ގިނަ ކާމިޔާބީތަކެއް ހޯދަމުންދިޔަ. މުސްލިމް ލަޝްކަރު މިއަދު މިދެކޭ ޕާކިސްތާނާ، އަފްޣާނިސްތާނާ، ސެންޓްރަލް ރިޕަބްލިކާ ދިމާލަށް ކުރިއަރައިގެން ދިޔަ. އަދި ޗައިނާގެ ބޯޑަރާ ހަމަޔަށް ފޯރި. މިހާތަނަށް ދުނިޔެ ދުށް އެންމެ ބޮޑު އެމްޕެރާއަކަށްވީ އުމަވީންގެ ޚަލީފާކަމުގަ ޤާއިމްކުރި އެމްޕެރާ. މި ހިތްވަރަކީ އެމްޕެރާއިން އުފެއްދުމުގެ ހިތްވަރު. އެއީ ރޯމާނުންނާ ފާރިސީ މީގެ ކުރިން އެމްޕެރާތައް ޤާއިމްކުރި ފަދައިން. ހިތްވަރާ، ޢަޒްމާ، ރޭވުންތެރިކަމާ ޕްލޭނަކީ އެމްޕެރާތައް އުފެއްދުމަށް ބޭނުންވާ ކަންކަން. التصميم والعزم والإرادة هي التي تصنع الإمبراطوريات. މުސްލިމުންގެ ސަލަފުންގެ ސަޤާފަތާ ޚިލާފަށް، މިތާނގަ އުރުދުންގެ ޤުޞައިރާ ޢަމްރާގަ އަލް ވަލީދުގެ ސޫރަ ކުރަހާފަވަނީ ބީޒަންޓައިންގެ ސްޓައިލްގަ. މިތާނގަ އަލް ވަލީދު ދައްކާފަވަނީ ސިޔާސީ ޝަޚްޞިއްޔަތެއް ގޮތުގައެއް ނޫން، އެކަމަކު އެމްޕެރާއެއް ގޮތުގަ. 10 އަހަރުގެ ތެރޭގަ އަލް ވަލީދު ވަނީ ދުނިޔޭގަ ހުރި އެންމެ ވަރުގަދަ މީހާއަށް ވެފަ. އެހެނަސް، ކާމިޔާބު ހޯދާ މީހުންނަށް އެ ކާމިޔާބު ދެމެހެއްޓުމުގަ ގޮންޖެހުންތަކާ ކުރިމަތިވޭ. ފްރާންސާ ސްޕޭނާ ދެމެދުގަ އޮންނަ ޕެރިނީސް، 732 ވަނަ އަހަރު. ޢަބްދުއްރަޙްމާނުލް ޤާފީގެ ކޮމާންޑަރުކަމުގެ ދަށުގަ، އަންދަލުސްގެ ގަވަރުނަރުގެ ބެލުމުގެ ދަށުން މުސްލިމުންގެ ލަޝްކަރު މި ފަރުބަދަތައް ހުރަސްކޮށް، ފަރަންސޭސީ ސަރަޙައްދުތަކާ ދިމާލަށް މިސްރާބު ޖެހި. ފެންނަ ފެނުމުގަ އެމީހުން ހުއްޓުވޭނެ ބަޔަކު ނެތް. އެމީހުން ފަހަރަކު ސިޓީއެއް ހިފަމުން ކުރިއަށް ޖެހެމުން ދިޔަ. ޢަބްދުއްރަޙްމާނުލް ޤާފީގެ ލަޝްކަރު ޕޮއިޓިއަރސް ސަރަޙައްދު ހުރަސްކުރަމުން ދިޔަ ފްރާންސް ނުވަތަ ގޯލް، އޭރުގެ ބަހުންނަމަ، ފަތަޙަ ކުރުމަށް ކަމަށް ވެދާނެ. ވެދާނެއޭ އަހަރެން މި ބުނަނީ އެކަމަކު އިދިކޮޅުގަ ތިބި މީހުންގެ ޠަބީޢަތް އެނގިވަޑައެއް ނުގަންނަވާ. މިބުނަނީ ޗާލްސް މާޗޭގެ ވާހަކަ. ޢަރަބިން ކިޔާ ގޮތުން ވިއްޔާ މިޠްރަޤާ. އޭނާގެ ވަށައިގެން އެ ސަރަޙައްދުގެ މީހުން ޖަމާވެފައިވާކަން މުސްލިމުންނަކަށް ނޭނގެ. މި މައިދާނުގަ ފްރާންސްގެ މި ސިޓީގަ ޝާހުގެ ޤާއިދުކަމުގަ އައި ފްރާންސްގެ ލަޝްކަރު މުސްލިމުންގެ ކުރިއެރުން ހުއްޓުވި. މުސްލިމުން ބަލިވެ އެމީހުންގެ ކޮމާންޑަރު. On this field, to the north of the French city of Poitiers, the advancing troops were stopped by a Frankish army under Charles Martel. މުސްލިމުން ބަލިވެ އެމީހުންގެ ކޮމާންޑަރު ޢަބްދުއްރަޙްމާން ޤަތުލު ކުރެވިއްޖެ. މުސްލިމުން މި ހަނގުރާމައަށް ކިޔަނީ މާޓިޔަސް ޔާޑް. ޔޫރަޕްގެ ތާރީޚު ޢިލްމުވެރިން ކިޔަނީ ޓުއާ ހަނގުރާމަ. މިއީ އިރުމަތީގެ މުސްލިމުން ހުއްޓުވާ ޔޫރަޕްގެ ކްރިސްޓިއަނުން އެމީހުންގެ ކިބައިން ސަލާމަތްކުރި ހަނގުރާމަ. ޔޫރަޕްގެ މީހުން ބުނާ ގޮތުގަ، ޚާއްޞަކޮށް އެޑްވަޑް ގިބަން ބުނާ ގޮތުން، މި މުސްލިމުންނާ ޔޫރަޕާ ދެމެދު ކުރެވުނު ހަނގުރާމަ އަނެއްކޮޅަށް އަނބުރާލި ޕޮއިންޓަކީ. އޭނަ ބުނާގޮތުން، ޓޫއާގަ ޗާލްސް މާތޭލް ނެތްނަމަ، މިއަދު އޮކްސްފޯޑުގަ ކިޔަވާދޭނީ ކީރިތި ޤުރުއާން. އުމަވީ ޚަލީފާ ހިޝާމްގެ ވެރިކަމުގަ ޔޫރަޕްގަ މުސްލިމުން ބަލި ބަލިވުމަކީ، އެއާއެކު އުމަވީ ދައުލަތްވެސް ނިމުމަކަށް ގެނުވި ކަމެއް. މިއަދު ފަލަސްޠީނަށް ވެފާ ފަދައިން، ހިޝާމް ނިޔާވުމާއެކު މުޅި ދައުލަތް ބޮޑު ގަނޑުބަނޑަކަށް ދިޔަ. In 743, threw the whole state into chaos. ދެ އަހަރު ވަންދެން އެ ވެރިކަމާ ހެދި އުމަވީ ދަރިކޮޅުގެ ތެރޭގަ ތަޅާފޮޅުން ހިންގުމަށްފަހު، މަރުވާން ދޭ ވެރިކަމަށް އިސްކުރެވުނު. މިއީ އުމަވީންގެ 14 ވަނަ ޚަލީފާ، އަދި އެންމެ ފަހު ޚަލީފާ. އެންމެ ފަހު ޚަލީފާކަމަށް އައީ މަރުވާން ބިން މުޙައްމަދު. އޭނަ އައިރު ބައިބައިވުމުގެ ސަބަބުން ދައުލަތް ވަނީ ރޫޅިފަ، އެކަމާ ކުރިމަތިލެވޭ ވަރެއް އޭނައަކަށް ނުވި. ދައުލަތުގެ މެދުތެރޭގަ އުފެދިފައިވާ ހަމަނުޖެހުން ކޮންޓްރޯލް ކުރުމުގަ އަވަދިނެތި ވަނިކޮށް، ދައުލަތުގެ އުތުރު ކޮންޓްރޯލް ގެއްލިގެން ދިޔަ. އަބޫ މުސްލިމް ގޮވާލަމުން ދިޔައީ ރަސޫލާގެ ދަރިކޮޅު ބައިޢަތު ހިފުމަށް. އިސްލާމީ ދައުލަތުގެ އިރުން އީރާނުގެ ލަޝްކަރެއް ގޮވައިގެން އުމަވީ ދައުލަތް ބަލިކުރަން ދިޔަ މީހަކީ އަބޫ މުސްލިމް. އިދިކޮޅު ލަޝްކަރު ހުޅަނގަށް ދަތުރުކުރަމުން ގޮސް ޢިރާޤުގެ ކޫފާ ހިފި. 749 ވަނަ އަހަރުގެ ނޮވެމްބަރުގަ މިތާގަ މި މިސްކިތުގަ ފުރަތަމަ ޢައްބާސީ ޚަލީފާޔަކަށް ބައިޢަތު ހިފުނު. އެމީހުން އަބުލް ޢައްބާސް ސައްފާޙް ނަމަކަށް ކިޔާ މީހަކު ޚަލީފާކަމަށް އިސްކުރި. އޭނައަކީ ރަސޫލާގެ ބޮޑުބޭބެއެއްގެ ދަރިކޮޅުން އައިސްހުރި މީހެއް. އޭނާގެ ޚަލީފާކަން ބިނާކުރެއްވީ ރަސޫލާގެ ޢާއިލާއިން ނިސްބަތްވާ ބޭކަލެއްގެ ގޮތުގަ. 750 ވަނަ އަހަރުގެ ޖަނަވަރީ މަހުގަ ޢިރާޤުގެ ޒޭބް ރިވާގެ އައްސޭރީގަ އުމަވީ މަރުވާންގެ ބެލުމުގެ ދަށުގަ އެމީހުންގެ ފަހު ހަނގުރާމަ ޢައްބާސީންނާ ދެކޮޅަށް ކުރި. ބޮޑު ބައްޔަކަށްފަހު މަރުވާނު ފިއްލަވައިގެން ހުޅަނގަށް ދިޔަ. އެހެނަސް އެއަހަރުގެ ހޫނު މޫސުމުގަ ޢައްބާސީން އޭނާ ޤަތުލުކުރި. 90 އަހަރު ވެރިކަން ކުރުމަށްފަހު އުމަވީންގެ ޚިލާފަތް ނިމުމަކަށް އައި. އުމަވީން ބަލިވީ ކީއްވެ؟ ކިހިނެއް އަސްލު މިވީ؟ މި ސުވާލުގެ ސީދާ ޖަވާބެއް އެކަކަށްވެސް ނޭނގެ. އެއީ ވަރަށް އުނދަގޫ ސުވާލެއް. އެހެނަސް ފެށުނީއްސުރެ ރަސޫލާގެ އާލުބައިތުންނަށް ވެރިކަން ދޭންޖެހޭނެ ކަމަށް ދެކެމުން އައި އައުން އެއީ އުމަވީ ދައުލަތް ނިމުމުގެ މައިގަނޑު ސަބަބަކަށް ވެދާނެ. ބައެއް މުސްލިމުން ދެކެމުން ދިޔައީ ޚިލާފަތު އޮންނަން ވާނީ އަބަދުވެސް ރަސޫލާގެ ދަރިފަސްކޮޅަށް ކަމަށް. މި ޤަބޫލުކުރުންތަކުގެ ނަތީޖާއަކަށްވީ މުސްލިމުންގެ މެދުގަ އުފެދުނު އެންމެ ބޮޑު ބައިބައިވުން ފެށިގެން އައުން. އެ ބައިބައިވުމުގެ އަސަރު އަދާ ހަމަޔަށްވެސް ވަނީ ދެމިގެން ގޮސްފަ. މި ބައިވުމަކީ ސުންނީންނާ ޝިޢީންގެ މެދުގަ ހިނގާދިޔަ ބައިބައިވުން.